Singila. I zengba ala, i zengba baba, i zengba mama, i zengba ita kue amolenge ti kodro. Tongana ala yeke mai, ala connecté. Ala connecté, ngoi ni alingbi awe, e tene e ke sara kete mua limo na 12h30. I zengba ala, tongana ala yeke ma e na ngoi so, ayeke nzoni ala toka na e kete mua cœur ou j'aime, ou mbeni mbeti so afa so ala yeke ma e. Est-ce que ala yeke ma mbi kâ? Ala yeke ma mbi nzoni, ala toka kete mua be, cœur, j'aime. Ti fa so ala yeke ma mbi, mbi zengba ala ngangu, mbi zengba ala, mbi zengba ita molenge ti kodro kue, Toise, Ludovic Balo, singila, Blaise, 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 mbi zengba mo, Régis Sikangba, ala kangbi limo so, Léa Lianzi, mbi zengba mo, Toga, Kuitiga, mbi zengba mo, mbi zengba ala kue, a-ita molenge ti kodro, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani, Max Kinima. Signe Sukula, Firmino, Eris, mbi zengba mo, Yves Watala, Emma, singila, David Bengabo, singila, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani, ala tombela. Maïgaro Gilbert, ala tombela na a-ita, na ndo so kue ala yeke da titene ala ko kapa gbani gbani, aga si ama tënë ti kodro so e yeke tene. E yeke tene na ala ngangu tënë na ndö ti aye use tongaso. Portia, Deya Bazen, mbi zengba mo, Vincent Domazino, singila. E ke sara na ala tënë na ndö ti atënë so e bi na mê ti ala biri, me e na ala yeke gue da titene e londo ya ti sango. Ala hinga a-ita amolenge ti kodro, e yeke gi na kodro oko, e yeke na kodro use pepe. Mo zo mo yeke pika ka gi kate ti mo na ye so ayeke ti ti mo. Mo lingbi ti pika kate ti mo na ye so ayeke ti mbeni zo pepe. Ayeke ye so ayeke ti ti mo si mo pika kate ti mo na. E yeke pika kate ti e gi na kodro ti e ngbanga ti so ayeke kodro ti e. Tongana ayeke kodro ti e pepe, e lingbi ti pika kate ti e pepe. E yeke pika kate ti e gi na kodro ti e oko. Ala tene na a-ita so ayeke toka na mbi ambeti na ndö ti lenga sango so ayeke Messenger, mbi gbu gere ti ala, baa mbi yeke sara limo, mbi yeke sara limo, ala toka na mbi mbeti na ndö ti Messenger pepe, e gbu gere ti ala. Ala kangbi limo ni, ala kangbi ni na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, titene azo ako kapa gbani gbani si aga ma tënë so e yeke tene. Mbi tene fade na ala ita ti mbi amolenge ti kodro. Zo ayeke pika kate ti lo gi na ye so ayeke ti ti lo. Mo lingbi ti pika kate na baba ti mba ti mo pepe, mo ke pika kate na baba ti mo. Mo peut ti sara kamene ti baba ti mo, mo gonda gi baba ti mba ti mo pepe. Mo ke to ndani kozo ni na ye kue na baba ti mo aveni. Mo ya baba ti mo na nduzu, mo ya mama ti mo na nduzu, na zo apeut ti ya baba ti mo na nduzu, ti ya mama ti mo na nduzu. Me mo do baba ti mo awe, mo do mama ti mo awe, mo ke gonda lakue ala pepe, mo ke fa lakue ala na nduzu pepe, me mo ke gonda gi baba kete parce que baba kete ayeke na mosoro, mo ke gonda gi mama kete parce que mama kete ayeke na mosoro, parce que baba ti mo ayeke na ye pepe, mo ke wende lo. Wataka. Mbirimbiri zo ayeke sara so pepe. Ataa kodro ti e ayeke tongana nyen, e yeke pika kate na kodro ti e. Ataa kodro ti e ayeke gbagbara tongana nyen, e yeke pika kate na kodro ti e. Ataa ya ti kodro ti e afu tongana nyen, e yeke pika kate na kodro ti e. Tënë ti so kondo alingbi ti kpe ya ti da ti lo ngbanga ti so puru ahon ndo mbeni pepe. Me ayeke gi kondo ni lo wala lo sara puru na da ti lo ni. Donc alingbi lo lekere ni. Baa ayeke tongaso, afo mba mbi, amolenge ti Beafrika, baba, mama, sewa ti Beafrika. Tongana lakue e yeke londo ti sara tënë ti Beafrika, e yeke tene ni ngbanga ti so e hinga tënë ahon ala so ayeke baa e pepe. Wataka. E yeke tene ni ngbanga ti so e banza e hinga ndo ahon ala so ayeke baa e pepe. Wataka. Lakue mbi yeke tene ka. E laso mbi luti na peko ni, mbi kiri mbi tene na ala tënë ti so ala ko kapa gbani gbani ti ga ti ma mbi. Ala so ayeke baa e, ala so ayeke ma e, ala ne mingi. Ahon pepe. Ambeni ayeke da na popo ti ala so ayeke ga ande gbia ti kodro kekereke. Ahon pepe. Ambeni na popo ti ala ayeke agbenyon-gbia, ayeke agbego-gbia, ayeke agbene-gbia. Ahon pepe. Ambeni na popo ti ala ayeke akota aturugu ti kamba. Ahon pepe. Gbia ti kodro ti ngoi so lo yeke na popo ti ala. Baa ndani lo so tongana lakue e yeke sara tënë na ala na ndö ti kodro, e yeke ne ala kozoni na ye kue. Na use ni, e ke tene na ala tënë ti kirikiri ngbanga ti so ala ga ti ma e pepe. Ayeke mbeni perte de temps pepe. Mais kete ngoi ti ala so ala mu ti denge mê ti ma atënë ti kodro so, e ke tene na ala, e tene na ala taa-tënë. Tënë ti so, à travers ala, kodro ti e apeut ti gue na dawa. Ahon pepe. Na peko ti tënë so e ke tene, tongana ala yeke zo so ayeke nduru na tere ti gbia ti kodro, nduru na tere ti akota azo ti kodro, nduru na tere ti awaporoso ti kodro, ala yeke mu wango na ala. Kanda ala aidé kodro ti e awe. Baa, nda ti alimo so e ke sara so laa. E tongana e ke sara limo, ayeke titene kodro ti e ague na dawa. E ke gi na kodro oko, e ke na kodro use pepe. E peut ti pika kate ti e na ndö ti Tchad ape, ataa so gbia ti kodro sese ti Tchad, Déby, na ye so kue lo sara, lo londo na ndö ti ngende gbia ti lo. Lo gue ngbi lo ti na ya ti désert, lo mu bungbi be oko na aturugu ti lo. Ala tiri bira na Boko Haram, lo fâ ala kirikiri tongana anyama. Lo londo tongana gbia, lo kiri, lo ga lo kiri na ndö ti ngende gbia ti lo. Mais lo ngba gi président ti kodro sese ti Tchad, lo ke président ti Centrafrique ape. Même si e pika sako na ndö ti lo, mais lo ngba président ti kodro sese ti Tchad. Mais tongana gbia ti kodro ti e laa alondo asara so, e ke pika bravo, e ke pika molele, e ke dekongo na ni titene dunia mobimba ahinga. Malheureusement, atambula na e ka tongaso pepe. E lingbi ti pika sako na ndö ti gbia ti kodro sese ti RDC, so ayeke Tshisekedi. Ngbanga ti so, même lo so lo yeke chef ti cabinet ti lo, so lo laa lo sara, il faut azo agirisa pepe, Vital Kamerhe laa asara kue si lo ga gbia ti kodro. Na lege so Vital Kamerhe atisser arelation na alien na Kabila. Vital Kamerhe amu maboko na lo, asoutenir lo. Mais malgré so tout, lo ga gbia ti kodro. Mais lo ga gbia ti kodro nda ti Vital Kamerhe ape. Lo ga gbia ti kodro nda ti aCongolais kue. Et tongana lo mu Vital Kamerhe directeur ti cabinet ti lo, et Vital Kamerhe ato nda ti mu nginza ti kodro ti te tongana karako, ti mu nginza ti kodro ti te tongana karako. Ti so adécouvrir ti tanga ni so, si amu lo ague akanga lo na ya ti nginza ti a 100 jours ti gbia ti kodro na ndö ti pouvoir. So lo laa lo ke gérer ni, lo ke gérer atravaux ni directement. Lo mu 250 millions, lo oko lo te na ya ti lo tongana karako. 250 millions, lo oko lo te na ya ti lo tongana karako. Ake normal? Mais 250 millions apeut ti sara mbeni ye. Ndali ti projet ti 100 jours ni so laa, Tshisekedi atene so ni ye baa ni na le ape. Lo mu lo, akanga lo. So apasser na RDC. Mais e peut ti gonda Tshisekedi ahon aCongolais ape, parce que lo ngba gbia ti kodro ti RDC. Mais gbia ti kodro ti e laa e yeke gonda lo tongana e si na stade ti impunité zéro. Zo anzi nginza, azia maboko na ndö ti lo. Zo asara kua na lege ni pepe, lo zi zo ni. Ge laa e pika sako na ndö ti lo. Mais ti Tshisekedi ka e ke tene gi bravo, angba gi ge. Mais e ye titene kodro ti e aussi asi tongaso. Mais pourquoi kodro ti e apeut ti si tongaso pepe ngbanga ti nyen? Pourquoi e peut ti si na niveau so ape? Ngbanga ti adekongo ti e so kue so laa. Pourquoi kodro ti e apeut ti faire rêver amolenge ti ya ni pepe ngbanga ti nyen? Pourquoi Centrafrique apeut ti rêver na kodro ti lo ape ngbanga ti nyen? Nyen laa amanquer e na ya ti kodro ti e si e peut ti rêver pepe? Parce que naturellement, e ngba na ye so a iri ni atene commerce ti haine. E ngba na ye so a iri ni atene représailles politiques. Ambeni ayeke daa so, laso ala ke duti kpo, ala ke baa ndo. Ala ke tene tour ti ani ayeke ga ande. Et tour ti ala aga, tongana ala ke na pouvoir, ala ke sara exactement ye so ala reprocher na ala so actuellement ayeke na pouvoir so, ou na ala so lani ayeke na pouvoir. C'est-à-dire que chaque régime ayeke répéter même a-erreur ti passé. Et puis asara si kodro ti e ake ngba toujours place oko. Mbi ma, et puis azo ayeke tene, oui, ye so laso président Touadéra ake sara na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé so, ye ti sarango na lo laa. Ye ti sarango na lo laa, lo sara lani ton so, même chose na temps, na ngbere gbia ti kodro so ayeke Ange Félix Patassé. Lo laa lo sara na lo, lo kanga lege na lo titene lo soigner tere ti lo, ngbii ague aga kua, lo sara, lo kanga agba ti azo, lo sara ton so na agba ti azo, ye ti sarango na lo laa. Ça veut dire que ti so asi na lo so, lo doit ti payer ni. Donc ambeni azo aussi ake na coin, ake réfléchir na coin. Ake leke tere ti ala na coin, na agenda ti ala na coin, ti ku kekereke ton so ake tour ti ala, ala sara même chose na Touadéra, na azo ti tere ti lo. Et puis ambeni azo si aduti na tere ni ayeke gonda ni atene ye ti warango Touadéra laa. Parce que biri lo sara na Bozizé so Bozizé afabriquer lo. Bozizé laa asara si lo ga premier ministre, Bozizé laa asara si lo ga gbia ti kodro. Lo sara ton so na Bozizé, lo yeke mu aturugu ti gi na alege kue ti gbu Bozizé, ye ti sarango na Bozizé laa. Et puis ambeni azo nga na mbeni but na fini ayeke réfléchir titene zo ni so lo ga président si lo sara na Touadéra so, ala kue asara na zo ni. Et donc kodro ti mbi na mo ake vivre gi na ya ti haine, na ya ti esprit ti revanche ti régime na régime. So ague de régime na régime, régime so aga apayer bon na mbeni ngbere régime so ahon. Et puis au fur et à mesure, de régime en régime, e passer temps ti e kue na ya ti commerce ti haine. Parce que biri tel régime asara na so, so aga afaire payer. Ngbere gbia ti kodro ni afaire payer na lo. Aministre ti lo afaire payer na ala. Azo ti gbe ti ala afaire payer na ala. So ague donc de régime en régime. Mais lawa laa si e aCentrafricain ayeke passer temps ti e ti développer kodro ti e, ti leke kodro ti e? Nyen laa amanquer e nyen? Nyen laa amanquer e nyen na ya ti kodro ti e? Mais pourquoi e arriver ti développer kodro ni ape? Pourquoi e arriver ti changer kodro ni pepe? Pourquoi e arriver ti déconstruire idée ti haine so Parce que ayeke haine, il faut arracher na racine ni. Mais pourquoi il faut mbeni jour ayeke commencer? Mais lawa la ayeke commencer? Lawa la ayeke commencer? Ambeni atene na mbi ande atene ayeke système ni so achanger, mais ayeke changer système ni tongana nyen? Parce que ala hinga que tongana mbeni jour e londo ndali ti système ni so pepe, ayeke commencer, ayeke continuer. Parce que amême azo so ayeke aspécialiste, acerveau ti régime na régime na ya ti kodro ti e so. Ala yeke changer tere ti ala tongana acaméléon. Il suffit que gi régime so aga, lo ye ti hunzi, lo tourner tere ti lo na mbeni fini régime so aga. Donc même ye so biri lo sara na ya ti régime so, lo continuer lo sara na ya ti mbeni régime. Mbeni régime aye ti ga, lo gue au fur et à mesure. Asara tongaso si système ni ayeke gue de régime na régime depuis 30 ans, depuis 40 ans. Ambeni ake da so aservir Bokassa angba ti continuer, ala ngba ti injecter avirus ti ala ni, ala ngba ti lu akeke ti virus ni. Et puis asara si e continuer e gue na ni. E sara sur place ape, e avancer ape. Ala mu kodro tongana kodro sese ti Nigeria. Ala baa constitution ti Nigeria. Ala remarquer très bien na Nigeria, tongana président ti Nigeria ayeke chrétien, nécessairement vice-président ni ayeke musulman. Parce que ala lekere ni tongaso na ya ti mama ndia ti kodro ti ala ni. Tongana président ni ayeke musulman, vice-président ni nécessairement ayeke chrétien. Parce que ala ye ti ga na équilibre na ya ti kodro ti ala, titene kodro ni ague na dawa, ti éviter aminimini ti entre achrétien na amusulman so. Ala mu kodro tongana kodro sese ti Sénégal. Mais ala baa nombre total ti amusulman ka. Mais gbia ti kodro ti Sénégal à l'époque ayeke zo wa? Kozoni Léopold Sédar Senghor, lo yeke chrétien, lo yeke musulman ape. Parce que amusulman acomprendre. Ala asénégalais ka comprendre. Ala arriver ti dépasser aye so ayeke akete akete intérêt. Na Nigeria, angbere gbia ti kodro ti Nigeria, ala yeke capable ti duti place oko ti réfléchir ndali ti kodro ti ala, ti te ye place oko ndali ti kodro ti ala. Pourquoi na ya ti kodro ti e, mo mu ngbere gbia ti kodro tongana Bozizé, tongana mama Samba-Panza, tongana même lo ti kete, Djotodia, lo ti kete ngoi tongana Nguendet, na Touadéra, ala peut ti duti place oko na gbia ti kodro Touadéra, ala duti place oko ti pika lisoro ndali ti kodro ti e ape ngbanga ti nyen? Pourquoi ala peut ti partager expérience ndali ti kodro ti e ape ngbanga ti nyen? Tout simplement parce que amême aconseiller ti angbere agbia ti akodro so kue so, ala servir ala kue, ala sara même coup bas na tere ti agbia ti akodro ni kue. Donc ala peut ti accepter titene agbia ti kodro ni aduti place oko ape. Donc il faut adiviser ala. Il faut adiviser ala. Parce que mo imaginer un seul instant, mo yeke homme politique, mo ngbere gbia ti kodro, mo ga ti baa fomba mo so ayeke successeur mo so lo yeke actuel gbia ti kodro. Mo ga, lo recevoir mo. Mo ti baa na tere ti lo, ayeke ngbele conseiller ti mo so mo hinga lo na amauru so lo pusu mo na ya ti aye mo sara a-erreur kue, lo laa lo yeke na tere ti lo. Heure ti mo yeke tongana nyen? Impression ti mo yeke tongana nyen? Mo hinga mo tene ye kue abuba awe. Parce que mo pratiquer zo ni. Et donc, système ni laa ayeke pratiquer agbia ti akodro na i. Mais agbia ti akodro ti i laa ayeke pratiquer système ni pepe. Parce que ayeke amême azo. Ayeke adangereux. Ayeke adangereux. Et puis ala yeke kangbi kodro. Or i ye titene kodro ti e, i zia lo d'abord na dawa. I zia kodro ti e d'abord na nduzu. I hunda na kodro ti e titene kodro ti e aduti mbage na mbage. I hunda na kodro ti e titene kodro ti e aduti tranquille. Kodro ti e aduti nzoni. Ye oko so i hunda na kodro ti e laa, i hunda ye mbage na mbage pepe. Et agbia ti kodro ti e ala doit ti ma tere nda ti bien-être ti acentrafricain d'abord. Ala doit ti ma tere nda ti nzoni duti ti acentrafricain d'abord. I tene ka lakue mbi tene ni. Et puis mbi kiri laso mbi tene ni. Aye so kue so asi so aservir na nyen? Aservir na nyen? Gi titene i fâ tere na popo ti e. I sara sioni na tere ti e na popo ti e. I mu so i sara lo sioni. Gi ye so kue so i ye so laa, non, adoit ti hunzi. Et tongana mo ye Centrafrique so ayeke kodro ti mo, mo ye si kodro ti mo ague na legeni, ague na dawa, wango ti mo ayeke titene i kue i duti gi na lege ti taa-tënë. Parce que oko discours so laso mbi yeke tenir, kekereke mbi yeke tenir même discours tongana gbia ti kodro so na ngoi so lo yeke encore mbeni pepe. Si aye so ayeke si so aye ti ngoro ti si na lo, mbi yeke tene wataka apeut ti gue na dawa pepe. Wataka apeut ti sara na lo sioni pepe. Wataka apeut ti tene na tambula tongaso pepe. Baa kodro ayeke tongaso. Me tongana i baa kodro ti e ni na ngoi so pepe, na lege so pepe, i yeke mu maboko na kodro ti e pepe. Ala hinga mbi mu na ala mbeni toli. Toli ni ayeke ti so wa. Na ngoi ti transition ti mama Samba-Panza, i yeke leke tere ti e titene i gue na élection. Mbeni molenge ti koli ayeke daa so mbi yeke fa iri ti lo pepe, ayeke kota koli, kota personnalité so lo yeke proche na président ti URCA so ayeke Dologuélé. Lo londo lo gue lo tingbi mama Samba-Panza, lo baa lo le na le. Mbi hinga ape wala histoire so azo mingi ahinga tënë ni, me so mbi hinga laa mbi tene. Lo baa lo le na le. Lo sara tënë na mama Samba-Panza na ya ti mbeni temps. So ayeke entre deux tours laa, hein. Parce que na deuxième tour, Dologuélé ayeke na dawa. Wala na ya ti li ti lo lo baa position ti Dologuélé so, Dologuélé aga gbia ti kodro awe. Donc lo mu mbeni air hautain si lo sara tënë na mama Samba-Panza. Atene, est-ce que mo iri président ti URCA awe? Tongana ade mo iri lo ape, mo doit ti sara effort mo iri lo fade fade so, parce que mo hinga que mo doit ti iri lo. C'est du style ti tene que, bon, lo gue ti ga président laa, aye ti mo so kue mo sara so, tongana mo iri lo ape kekereke lo ga président, ye apeut ti buba na mo. Kozoni laa. Mais use ni na ya ti atënë so Dologuélé atene tongana ni mu kodro, ni yeke sara audit ti transition. Et tongana ni sara audit ti transition, mo so tënë apika ndö ti go ti mo, mo yeke gue na lege ti ngbanga. Et puis ayeke atënë so lo tene na ya ti réunion so ayeke privé. Ayo pepe. Réunion so ayeke privé. Mais na gbe ti go ti lo, mbeni zo ayeke daa so alondo, asigi na ni, et puis ague ati na mê ti mama Samba-Panza. Lo laa lo yeke mokonzi ti transition. Lo laa si lo yeke bembendo na ndö ti transition. Lo laa lo organiser élection. Pouvoir ayeke pouvoir. Mo zo même si tongana mo hinga que mo ke gue pepe. Si mo doit ti mu ni ti mu na mbeni zo, mo laa mo choisir zo so mo mu na lo. Mo ke choisir titene pouvoir ati na mbeni ndo so, quand même mo ke na paix kekereke na pekoni. Mo ke choisir titene ati na ya ti mbeni maboko ti zo so kekereke mo ke toto na pekoni pepe. Baa ayeke tongaso na peko ti aye so mbi iri mbi tene ayeke faute politique. Parce que mo peut ti londo, même si mo na relation na ngbele gbia ti kodro ni tongana nyen, ti gue ti baa lo ti tene na lo que il faut mo iri so, parce que tongana mo iri ape ayeke passer ande tongaso, so ayeke faute politique. Use ni, tënë so atene na gbe ni ge ti londo ti si, aga si aga nzoni pepe, mo londo mo gue mo tene ni ka ti na mê ti zo ni, ayeke faute politique, parce que ade mo baa kasa laoko pepe, mo mê gozo pepe. Ade ala mu pouvoir ape, ala peut ti dekongo kue tongaso pepe. Donc faute politique asara nyen? Mama Samba-Panza na transition averrouiller ni. Titene Kabila aquitter pouvoir, lo hinga que na popo ti a-opposant so tout ayeke ga so, na ya ni amodéré ayeke daa, aso apeut ti gérer lo ayeke daa. Mais tongana ye ni ague ngbii ati na ya ti maboko ti Fayulu, sort ti lo ayeke tongana nyen? Il faut lo verrouiller ni. Lo yeke gi. Parce que pouvoir ayeke so, ayeke tongana avion, mo yeke na le ti nduzu, il faut mo gi comment mo peut ti ti, chute mo peut ti ti, mo laa mo yeke choisir comment mo peut ti ti. Tongana mo choisir ni nzoni pepe, mo yeke ti sioni. Et puis ayeke compliqué. Baa ayeke na ndö ti a deux athéorie so, na ndö ti a deux toli so, si mbi yeke goda titene mbi zi ya ti tënë so, mbi ti tene na e ge mbirimbiri, titene a-ita amolenge ti kodro ama. Na ya ti mbeni mbeti so mbi zia, mbeti sango so mbi zia na ndö ti gbanda tere kozoni, biri mbi tene, abaa mbi mau. Amu lo so lo yeke général Dolway, amu lo atokua lo comme chef d'état-major na remplacement ti lo so lo yeke actuellement chef d'état-major so ayeke Mamadou. Mais information ni ayeke en cours ti authentification. So ti fa atene mbi affirmer pepe, mbi infirmer pepe, tant que vérifier ni pepe, e kiri na mbage ti ala. Mais mbi zia ni tongaso titene azo ama. Pourquoi? Objectif ni ayeke tongana nyen? Mbi bi na mê ti a-ita amolenge ti kodro. D'abord so titene a-ita amolenge ti kodro ahinga logique ti information so mbi ti bi na mê ti ala. Après vérification, mbi londo ka mbi kiri, mbi tene na a-ita amolenge ti kodro, mbi tene non. Baa, après vérification, information ni ayeke wataka. Mais ala baa na ya ti nomination ti gbia ti kodro, lo tokua Dolway comme chef d'état-major particulier ti lo. Na yanga ti gbia, lo mu Service, lo tokua lo comme étant directeur ti sécurité présidentielle. Ala mu Dolway, ala mu Service. Akuta aturugu ti wakamba so na ya ti popo ti aturugu ti kodro ti e, ala faire partie ti akuta aturugu so ala ne. Ala yeke na capacité ti action, ala yeke na capacité ti réaction. Et ala yeke capable, ayeke angangu afantassin so mo confier na ala angangu amission, ala yeke capable ti opérer ni. Dès lors que gbia ti kodro so lo yeke Faustin Archange Touadéra, lo mu ala lo kiri na ni na tere ti lo. Ça veut dire que lo préparer tere ti lo en conséquence de cause tongana mbeni ye ayeke daa ti parer na éventualité. Parce que ala use so naturellement ala yeke baka go ti ala na ya ti mbeni régime kue pepe. Ala yeke sara gi kua ndali ti kodro. Ti tumbango Baba Laddé lani, ti délogerngo lo, ti zango maboko na ndö ti Baba Laddé. Ti zango maboko na ndö ti Baba Laddé na azo ti lo ayeke ala use so. Ayeke Dolway, ayeke général Service so ayeke airi lo na kete iri lo ti Lapage, ayeke ala use so laa za maboko na ndö ti Baba Laddé. Et tongana lo kiri na ala na tere ti lo, c'est parce que lo ye ti verrouiller. Ayeke ambeni anomination so tongana mo baa gbe ni politiquement, ayeke ambitieuse, ayeke kuta nomination. Donc lo yeke prêt, tongana mbeni ye asi lo pete ndö ni, et puis ye kue ahunzi. Baa ndani laa, kozo ni laa. Et tongana mbi ma na ya ti information tene baa amu Dolway de nomination so atokua lo na yango ti gbia, ati tokua lo na état-major, ayeke nzoni e gi daa titene e londo ya ni. Mais mbi vérifier ni, ayeke ni pepe. Kozo ni laa. Use ni, mbi mu na ala biri information ti so aturugu ague ngoro tere ti da ti ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda. Biri na bi ambeni atika atene non, ayeke wataka, non, ayeke vene, angoro tere ti da ti lo pepe, ayeke fake news. Mais ala hinga ti so, depuis presque tous les jours, deux fois par jour, aturugu ayeke londo na cortège ti au moins 15 à 17 véhicules so ayeke linda jusqu'à 100 Logements. Jusqu'à 100 Logements. Mbi ti préciser na a-ita molenge ti kodro que mbi yeke au courant ti a-information so parce que mbi wani na 2008, 2009, 2010, 2011, kozoni si mbi ga na sese poto, mbi vivre na ya ti 100 Logements. Mbi lango na ya ti 100 Logements. Et da ti mbi so mbi yeke daa ayeke na même pas 40 mètres ti da ti ngbere gbia ti kodro. Donc mbi hinga a-habitant ti 100 Logements, mbi hinga position ti da ti zo oko oko. Aturugu ti kuta kamba so ayeke na ya ti 100 Logements, akuta zo so ayeke na ya ti 100 Logements, mbi hinga. Et mbi ngba toujours na lien na azo kâ, tongana laso même téléphone, mbi hinga. Même gi na ndö ti Facebook, mbi yeke na information. Aye so ayeke passer, mbi yeke au courant. Et donc, naturellement, mbi hinga so biri déjà na 15 heures, ala linda kâ na 17 véhicules, tongana ti so mbi sara na ni. Mais na ya ti ye so kue ala mu mbeni molenge ti kodro, parce que lo yo abongo ti choisi so ayeke tongana ti aturugu so, et puis lo yeke na téléphone na main, abaa atene lo yeke turugu, et puis amu lo, ala pika lo, parce que abaa atene lo laa lo yeke fa position ti ala. So ti 15 heures laa. Mais encore ti bi, na moment so mbi yeke za information ni, ala yeke mu colonne ti lege ti PK12 titene amonter. Ala gue ngbi ala si na nduzu, c'est comme si ala kue ayeke suivre, ala kue ayeke alerté. Tongana so mbi za information, azo akomanse ti ti na ndö ni, ala tourner ala kiri. Mais problème ni ayeke so ape. Mbi za information ni tout simplement parce que mbi ye ti alerter. Conséquence ni ayeke double. Tongana e hinga pepe, gbia ti kodro, ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, lo yeke d'abord turugu, watongolo oku. Ngbere chef d'état-major ti armée, ngbere gbia ti kodro so pendant 10 ans, ngu 10 na ndö ni, lo former aturugu, lo sara nzoni na azo, lo mu kamba na azo, tongana ti so gbia ti kodro so na ngoi so lo yeke daa, so ayeke Faustin Archange Touadéra, lo sara nzoni na azo. Même si kekereke lo yeke na ndö ti pouvoir encore pepe, azo angba ti réclamer tere ti ala na lo. Azo angba ti pika kati na lo, parce que grâce na lo, ala ga tongaso, ala ga tongaso. Contexte so e yeke na ni so, lo wani lo choisir. Lo choisir na ya ti contexte so titene e gue na désarmement ti be na paix. Lo choisir dès le début, ayeke credo ti lo so lo fa na acentrafricain kue, lo wende ni pepe. Lo sara paix na aturugu kpale. Lo sara paix na azo so afâ azo ti be ti ala. Lo gue na ala jusqu'à na Khartoum. Lo ga na ala jusqu'à na Palais. A-Abdoulaye Hissène so ahinga tënë na ndö ti ala comment afâ azo jusqu'à mandat d'arrêt international. Lo recevoir Abdoulaye Hissène na Palais. Lo fa so lo ye ti gue na paix. Ngbere gbia ti kodro aga awe. Oko credo ti lo so, lo gue ngbii même Djotodia, lo mu Djotodia lo ga na ni. Lo sara paix na Djotodia, mais lo continuer na paix ni ma titene e sigi daa. Parce que ye so e ye ayeke paix ndali ti kodro, titene amolenge ti kodro kue abongbi. Ensemble e kue, to, do, banga na mbongo e bongbi e leke kodro ti e. Sur ye so e peut ti sara titene kodro ti e asigi daa laa. Mais tongana e sara paix pepe, e ke sigi daa. Tongana mbeni ye ayeke daa so areprocher na ngbere gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, ka mama ndia ti kodro ti e, justice aconvoquer lo, atoka mbeti lo gue lo répondre, lo ke na dessus ti loi ape. C'est pas parce que lo ke ngbere gbia ti kodro si lo ke na dessus ti loi ape. Lo hon ngangu ti loi ape, ti mama ndia ti kodro ape. Non. Lo yeke na ya ti kodro, biri lo yeke gbia ti kodro, laso lo yeke gbia ti kodro pepe. Tongana lo sara mbeni ye so a ça va pepe, amu lo ague na ni na dawa ti ngbanga. Me titene bi na laa aturugu alondo na gba ti ngombe ti tambula, atene ayeke patrouille. Donc patrouille ni gi mbage kâ oko. Objectif ti ayeke nyen? Ayeke titene kodro ni asombrer wala ayeke nyen? Ye so e ye ayeke titene kodro ni ague na dawa wala ayeke nyen? Me tongana ala areprocher na lo ye, ala yeke na preuve ni, aconvoquer lo na dawa ti ngbanga ma. Ague amu na lo mbeti, amu na lo convocation, lo gue na dawa ti ngbanga, lo justifier ni. Tongana tënë ayeke na ndö ti li ti lo, akanga lo, ayeke normal. Lo yeke centrafricain, ahon atanga ti acentrafricain kue pepe. Me titene bi na laa, tout le temps amu ngombe na azo na ya ni ti linda. Mais au cas où tongana mbeni kete moindre geste, mbeni ye apasser, si mbeni accrochage, mênë ti acentrafricain ayuru, e sara tongana nyen na ni? Baa, ayeke aye so adoit titene ainterpeller e so laa. Baa, ayeke aye so e doit titene e baa ndo na ndö ni so laa. Ye so e ye ayeke titene Centrafrique ague na dawa. Azo so kue areprocher ala ye, tënë ayeke na ndö ti ala, agboto ala na lege ti ngbanga. A éviter titene mênë ayuru ndali ti ambeni acirconstance so e attendre tere ti e na ni pepe. Parce que e yeke na besoin ni pepe, e londo ayo na aye so kue e subir na ya ti kodro ti e so. E ye aussi en tant que centrafricain titene e linda na ya ti histoire. E ye en tant que centrafricain titene kodro ti e ague na dawa. E ye en tant que centrafricain titene kodro ti e abaa nzoni. Et titene kodro ti e abaa nzoni, ayeke gi na lege ti mama ndia. Tongana alingbi lege ti justice, aconvoquer zo ni na lege ti justice, lo gue. Ye so areprocher na lo, ade ngbanga na ndö ti lo. So ayeke normal. Me tongana ayeke na lege ti justice pepe, me nda ti aso ni so kue so mbage na mbage. Tongana ayeke ni pepe, e hunda titene e amolenge ti kodro kue, ye so ayeke important ndali ti e, e sara franc tënë ni. Parce que laso justement ala yeke ma analyse ti azo mbage na mbage. Ali Darass laa, lo fâ zo na Pombolo, lo sara so, nyen laa areprocher na lo nyen? Ali Darass laa asara so, nyen laa areprocher na lo nyen? Sidiki laa asara so, nyen laa areprocher na lo nyen? Aturugu kpale laa ayeke linda ya ti vakaton so, ayeke fâ zo, ayeke sara so, nyen laa areprocher na ala nyen? Ayeke adiscours so mbage na mbage, e ye ti ma pepe. E doit ti duti na ya ti cas ti figure so acentrafricain kue adoit ti duti place oko. Parce que justement, gbu gere ti ala ayeke iri mbi. Parce que justement gbia ti kodro ti e so ayeke Faustin Archange Touadéra, lo yeke na ngangu kue ti mu fomba lo. Angbere fomba lo so ayeke Am-Nondroko Michel Djotodia, lo za na tere ti lo. Ti mu François Bozizé Yangouvonda, lo za na tere ti lo. Ti mu mama Samba-Panza, lo za na tere ti lo. Ti mu même gbia ti kodro ti kete ngoi so ayeke Nguendet, lo za na tere ti lo. Lo tene a-ita ti mbi ti koli na ti wali, Centrafrique kodro ti e ayeke gi oko. Djotodia, ala so lani mo na ala alondo aga so, mo hinga ala kue. Ye nyen na lege wa si ni na mo ani peut ti sara titene e arrêter ye so? Et puis ala so ayeke awande, e baa na lege kue titene ala gi ndo ti ala gue daa. Lo tourner lo tene na Bozizé, ita ti ni, yaya ti ni, ni na mo ani peut sara tongana nyen? Mo ke lani turugu. Aye so ayeke mbage na mbage, e peut ti gérer ni tongana nyen titene e hunzi na ni? Parce que na popo ti aye so ambeni ayeke réclamer tere ti ala na mo, e peut ti sara tongana nyen? Ngoi titene e lekere ni laa. Ita ti ni ti wali, Samba-Panza, mo yeke lani gbia ti kodro ti kete ngoi. Malgré aye so tout mo gue ngbi, mo lekere, mo organiser élection. E lingbi ti sara tongana nyen titene e sigi daa na ya ti aye so? Maboko so e lingbi ti mu na mba ayeke tongana nyen? E gue na ni. Nguendet o, mo yeke maseka. Taa-tënë ngambe ti mbi. Mais mo yeke na expérience politique. Mo commencé depuis na université. Temps ti aKolingba, bango ndo ti mo ayo. E peut ti sara tongana nyen titene e sigi daa? Mais e acentrafricain kue, ye oko so e lingbi ti sara ayeke titene e baa ndo na lege oko na ya ti même direction. Ayeke tënë ti mbeni zo, wala tënë ti mbeni zo pepe. Ayeke tënë ti mbeni régime, wala tënë ti mbeni régime pepe. Ayeke gi tënë ti Centrafrique. Parce que Centrafrique ni ayeke gi oko. Ye so kue e doit ti sara ayeke titene e arrêter ye so kue ayeke culture ti haine. E arrêter ye so kue ayeke culture ti haine, ti violence, ti représailles politiques. Parce que de régime na régime ayeke gi représailles. De régime na régime ayeke gi représailles oko laa asi na ya ti kodro ti e. Mais est-ce que e yeke na besoin ni? E yeke na besoin titene e développer kodro ti e? Parce que tongana ala baa naturellement déjà, e acentrafricain, e yeke incapable titene e gérer frontière ti e. E yeke incapable titene frontière ti e, corridor, ye so abongbi e na Tchad, so e kangbi 1200 kilomètres na Tchad, so e kangbi presque 1300 kilomètres na a deux Soudan. Mo mu mbage ni so ayeke Soudan du Nord, mo mu mbage ni so ayeke Soudan du Sud. E yeke incapable titene afrontière so e sécuriser ni. AJanjawid ayeke linda ti be ti ala. AToroboro ayeke linda ti be ti ala. AZakawa ayeke linda ti be ti ala. Aturugu kpale ayeke ga ayeke sara ye ti be ti ala na ya ti kodro ti e. E peut ti gérer ni pepe. E peut ti gérer ni pepe. De source sûre même, atene e que apeul so ayeke na mbage ti Kapu ayeke apeul ti ethnie Aku. Ala hinga a-Aku ayeke ala so lani, temps so a-anti-balaka abaa gigi na ya ti année 80, 90, ala kue asigi, a iri ala atene ayeke a-archer. Ala sigi lani na alikongo ti ala titene ala protéger abagara ti ala, parce que lani a-anti-balaka à l'époque ayeke mu abagara ti ala, ayeke hunda arançon. Donc a-Aku, ethnie Aku ayeke aguerrier. Mais a-Aku so alondo tongana nyen si ala retrouver tere ti ala du jour au lendemain na Kapu? Ala londo tongana nyen? Seul ye so e peut ti sara ayeke titene e acentrafricain kue e baa ndo na ya ti même direction. E acentrafricain kue e mu destinée ti e na maboko ti e. Mbeni zo apeut ti mu na palasi ti e ape. Mbeni zo apeut ti sauver Centrafrique na place ti e pepe. Ayeke e aveni si e peut ti sauver kodro ti e. Mbeni zo apeut ti sara si kodro ti e adévelopper na place ti e pepe. Ayeke gi e aveni. Et titene e sigi daa, ayeke titene e sara kue titene kodro ti e ague na dawa. Ayeke titene e sara kue si kodro ti e ague na dawa. Et titene e sara kue si kodro ti e ague na dawa, ye oko so e lingbi ti sara, e doit ti déconstruire ye so a iri ni atene commerce ti haine, commerce ti tour ti e laso, e doit ti déconstruire ni. Tongana e ngba toujours na ya ti logique ti régime so aga, lo sara mbana na azo ti mbeni régime so ahon, so aga asara mbana, e yeke ngba gi sur place. Parce que justement ayeke système ni laa obligé e tongaso. Système ni so ayeke amême azo so ayeke tene na ya ti régime ni so laso so. Ala tene na ya ti arégime kue. Ala yeke capable ti tene que non, baa zo tongaso biri ni sara kua na lo, ni hinga lo, titene adétruire lo, adoit ti du tongaso. Zo so ni sara kua na lo, ni hinga lo, titene adétruire lo, adoit ti du tongaso. Et puis e yeke gue na ni de destruction en destruction. E glisa ye so a iri ni atene développement ti kodro ti e. Mbi gbu gere ti ala aita. E londo. E yo Centrafrique na nduzu. Mbeni zo oko ayeke na ndö ti loi pepe. Tongana ti so mbi tene na ni na ya ti limo ti mbi, mbeni zo oko ayeke na ndö ti loi pepe. Force reste à la loi. Tongana laso areprocher ye na ngbele-gbia ti kodro, amu na lo mbeti, lo gue na dawa ti justice. Lo répondre na justice. Amu na lo ni. Mais apeut ti utiliser moyen ti État lakue titene azo ague deux fois, trois fois, ngbi ague ngbi asi na mbeni niveau so mbeni ye asi si kodro agbi pepe. Lo yeke au-dessus ti loi pepe, aconvoquer lo, ahunda gbe ti go ti lo. Ye so areprocher na lo, azo ti kota ngbanga ade na ndö ti lo. C'est tout. Mais tongana ti so gbia ti kodro atene na ni, ye so lo ye ndali ti kodro ayeke ye so lo aveni lo tene. Désarmement ti be, lege ti dialogue. Lo sara dialogue na azo kue, lo continuer dialogue ni. Il n'y a pas deux poids, deux mesures. Mais objectif ni, ngangu ye ni ayeke titene lo sigi na kodro so na ya ti du so ayeke daa. Kodro ni ati mingi, e kue yeke conscient que kodro ni ati. Mais tongana e yo kodro ti e pepe, mbeni zo laa ayeke ga titene ayo kodro ni na e pepe. Ayeke na e aveni titene e yo kodro. Centrafricain kue ayeke na place ti lo na ya ti kodro so. Djotodia ayeke na place ti lo na ya ti kodro so. Aturugu kpale kue ayeke na place ti ala na ya ti kodro so. Ala so asara sioni, lege ti ngbanga ayeke daa. Nda ti azo tout. Ala so asara nzoni, e pika sako na ndö ti ala. Ayeke tongaso si na ya ti limo ti mbi ti so ahon na ti alango so ahon, mbi pika sako na ndö ti amolenge ti kodro tongana mbi mu tapande ti zo tongana Willybiro-Sako. De régime en régime, mo yeke ma sioni tënë na ndö ti lo ape, mo yeke ma mbeni tënë ti minimini na ndö ti lo pepe. Ambeni a-ita atene Gbezera-Bria. Oui, ala yeke na raison. Baa zo laa, koli laa, baa Centrafricain laa, baa modèle so zo apeut ti duti ni laa. Gbezera-Bria, lo servir arégime kue na ya ti respect. Mo yeke ma mbeni tënë na ndö ti lo pepe. Mo yeke ma mbeni tënë ti minimini na ndö ti lo pepe. Régime so aga ahon, mo ma atene lo détourner nginza pepe. Ahunda na lo titene lo sara kua. Même ayeke du laa azia lo daa, lo yeke accepter ni humblement titene lo gue lo duti daa ti relever équivoque ti kodro. Acentrafricain ayeke tongaso e gonda ala. E gonda ala na ndara ti ala. E gonda ala na kode ti ala. E gonda ala na ndara ti ala, e gonda ala na kode ti ala. Seul ye so e peut ti sara titene kodro ti e ague na dawa laa, ayeke gi titene e duti ge, à tout moment e kasa pepe. Aso ayeke nzoni, e reconnaître ni. Parce que na lege so e yeke reconnaître anzoni aye, e reconnaître anzoni azo. Aso alingbi titene aduti nzoni pepe, ala yeke sara effort titene aduti nzoni. Parce que il faudrait que zo alinda histoire. Kodro ti e adoit ti linda histoire. Mais laa wala si kodro ti e ayeke linda histoire? Ala baa na gbe ti limo so mbi sara. Ala baa discussion laa. Ambeni, oui, il faudrait que ayeke so, il faut agonda so, il faut agonda so. Parce que azo ayeke na ya ti logique titene agonda apersonne, agonda arégime. Mbi yeke na ya ti logique ti gonda personne pepe, ti gonda régime pepe. Logique ti mbi ayeke ndali ti kodro, ndali ti Centrafrique. Quel que soit arégime so tout ahon, mais régime wala asara si Centrafrique abaa nzoni? Régime wala na ya ti kodro ti e aga na train na kodro ti e? Régime wala asara si acentrafricain avivre bien? Régime wala asara si nombre ti pauvreté na ya ti kodro ti e adiminuer? Régime wala asara si ye so amolenge ti kodro aduti scolarisé? Régime oko ape. Régime tout e sara gi sur place jusqu'actuellement. Mais il faut e finir na so. Ayeke tënë ti personne pepe, ayeke tënë ti régime pepe. Même gbia ti kodro so ayeke Faustin-Archange Touadéra, mo mu aprésident so tout aga na kodro ti e. Oui, Boganda ahinga andondo. Mais Boganda ayeke na doctorat ape. Boganda ayeke professeur tongana Touadéra ape. Seul président professeur so e wara na ya ti kodro ti e ayeke Touadéra. Ayeke Touadéra. Mais nyen laa passé? E commencé na Boganda, jusqu'à e wara adéputé, e wara amilitaire, jusqu'à e wara professeur, intellectuel des intellectuels. Mais kodro ti e angba sur place. Question so e doit ti hunda na tere ti e, nyen laa passé si e sara sur place? Comment e peut ti sara si e sigi na ya ni? E peut ti sigi daa tongana nyen? Comment e peut ti développer kodro ti e? E sara sur place. Ala baa e gue ngbi, e si na ya ti même niveau so atene achrétien na amusulman ayeke fâ tere. Est-ce que laa kua existé? Pendant des années, l'environnement sociétal nous a toujours imposé une communauté de vie et de destin. On a toujours vécu avec les musulmans et les chrétiens. A-ita ti e ayeke amusulman, a-ita ti e ayeke achrétien. Mo si na ya ti mbeni sewa, mo yeke wara musulman, mo yeke wara chrétien. Azo ayeke vivre place oko. Mais tongana nyen si du jour au lendemain azo adoit ti bannir aso? Ça veut dire qu'il y a un problème. Discussion ti e ayeke tënë ti régime pepe, ayeke tënë ti zo pepe. Ayeke tënë ti comment est-ce que e peut ti sara? Parce que laso so e duti so, même mo yeke maseka, mo yeke na 15 ans, mo yeke na 20 ans, mo yeke na capacité ti mo ga gbia ti kodro. Et tongana mo ga gbia ti kodro kekereke awe, comment mo peut ti sara titene e répéter même erreur pepe? Ayeke aye so e doit ti hunda na tere ti e la, e ke sara sur place. Pourquoi? Parce que e ngba na ya ti adiscussion, na ya ti asoutien na arégime, na apersonne, ti gonda azo, ti duti na ya ti apositionnement, ti gonda so, ti sara acommentaire so, ti fa que e laa e yeke soutenir so, titene abaa kâ que non, e laa e yeke défendre que non. Sioni so e ke na besoin ni pepe, zo kue ayeke sara ni. Mais ye oko so e na besoin ni, ayeke titene comment est-ce que na même moment so zo ti e so lo yeke na pouvoir so, na même moment so Touadéra ayeke na pouvoir, tongana e ye Touadéra, comment est-ce que e na ala kue na aTouadéra e peut ti sara titene Centrafrique bango ndo ti e achangé, bango ndo ti e aduti nde? Ayeke discours so adoit ti emmener e aCentrafricain, adoit ti pusu e aCentrafricain titene e évoluer na ya ti bango ndo ti e. Et tongana e si na niveau so, e si na degré ti compréhension so, lorsqu'on est capable de faire des analyses qui vont au-delà, je m'excuse, des analyses qui vont au-delà des aspirations partisanes, ethniques, claniques et consorts. Mais à ce niveau, on sera capable, nous serons capables de mutualiser nos efforts pour faire en sorte que notre pays, la République centrafricaine, puisse sortir de l'ornière. Mais lorsqu'on n'est pas capable de faire des analyses qui vont au-delà de toutes ces aspirations, ça va être difficile. Ayeke difficile na e, e peut pepe, e ke sigi da ape, ayeke ngangu. Et ala yeke comprendre pourquoi e ke sara même débat, débat ti apersonne, débat ti arégime. Parce que laso mo hunda mo tene, nyen la passé, tel régime tonso, azo ti peko ti ala tene non, lâ na tour ti e, e sara tonso, lâ na tour ti e, e sara tonso. Aga, c'est comme ti adiscussion ti asupporter ti aTempête, ti aMocaf, ti aFatima. Azo ayeke papa, après match na stade awe, azo ayeke papa ngbii alinda ni na ya ti quartier. Non. E doit gi ti papa na lege so, comment e peut ti sara si stade ti e ni aduti nzoni titene amolenge ti kodro aga duti nzoni apika ballon na ya ni. Et non, e papa tënë ti ajoueur ni. E papa tënë ti technique ti pikango ballon ti ajoueur ni. Mais e réfléchir comment e peut ti sigi na technique titene zo tout a adopter ni na ya ti kodro ti e. Ye so e ye tënë ti kodro ti e so laa. Parce que tongana niveau so e sigi daa, e peut duti capable titene e papa entre e na ya ti adiscussion politique, mais après e ke duti na tere ti même table ti baa intérêt ti kodro. E zia intérêt ti kodro na devant. Culte ti personnalité ayeke sara ye oko pepe. Ayeke sara ye oko pepe. E zia intérêt ti kodro na devant. Et tongana mo zia intérêt ti kodro na devant, même zo so mo yeke na tere ti lo, lo iri mo titene mo servir lo. Mo yeke servir lo avec toute objectivité et puis avec honnêteté, parce que tongana mo yeke mu na lo wango, mo yeke mu na lo awango so ayeke aider lo titene lo mu nzoni décision. Baa, ye so e ye tënë ti kodro ti e laa, e ye titene kodro ti e ague na dawa. E souffrir mingi. Ala baa pendant des années, kilomètre 5 ayeke enclave. Mais ayeke gi amolenge ti kodro laa amu amolenge ti mba ti ala amolenge ti kodro na otage. Et puis ala justifier ni. Non, tongana e zi lege, fade ayeke ga nde titene a ndi 5 kilos. Aga ti ndi kungba na ya ti 5 kilos. Amolenge ti kodro ti Beafrika so ayeke na ya ti kilomètre 5, a peut ti vivre, c'est-à-dire que ague ngbii, a endoctriner ala. Mais fin de fin, gi amolenge ti kodro ti ya ti kilomètre 5 ala so ayeke dë buze ayeke, mais non, trop c'est trop. Amu ya ti ala so, amu ala so atene ani laa ni ayeke autodéfense so, ala pika ya ti ala. Est-ce que laso so na ya ti 5 kilos, mbeni zo ague na 5 kilos, ague andi ye ti mbeni zo, abraquer kungba ti azo ti kilomètre 5? Ye oko ape. Azo afomenter ye, amu azia na ya ti li ti azo. Tout simplement parce que il faut ala tenir discours ni so. Et puis parce que discours ni aye fonctionner. E ke na besoin ni pepe. Laso ala baa 5 kilos. 5 kilos, lo retrouver beauté ti lo. Lo retrouver ye so so, clarté ti lo. Lo retrouver plaisir ti lo. Azo kue alinda ya ti kilomètre 5. Ye so e ye so laa, e ye titene aCentrafricain kue aduti na ndo so kue ala yeke daa sans mbeto, titene mbeni zo apenser que mbeni zo ayeke manipuler zo pepe. E zia gi Centrafrique na devant. E zia gi Centrafrique na devant. E zia intérêt ti kodro ti e na devant. Titene kodro ti e ague na dawa. Parce que en plus ti poroso, gba ti ye ayeke daa ti sara ni. Pourquoi laso e kue le ti e ayeke tourner na baa ti poroso? Parce que poroso ayeke seule entrée so zo ayeke baa nzoni. Or non. Na lege ti dengo yaka, dengo buze, na lege ti commerce, na lege ti ye so exploitation ti or, ti diamant, gba ti asecteur. Amolenge ti kodro apeut ti sigi daa. Mais pourquoi? Parce que azo ayeke sigi daa ape, ngbanga ti so averrouillé ni. Et puis ton mo ti baa bien, ayeke gi zo oko use si ayeke verrouillé ni. Et puis azo oko use so ayeke verrouillé ni so, depuis des années là, ala yeke verrouillé. De régime en régime, ala yeke verrouillé. Et ayeke sara si tongana fini gbia ti kodro so lo ga, le ti lo ati na ndö ni pepe. Azo ayeke tene gbia ti kodro ni la asara kua ni na lege ni pepe. Mais ayeke système ni la abloqué gbia ti kodro ni tene lo baa ndo na ndö ni pepe. Et ayeke réseau, azo ni ayeke na réseau ti ala, ague ngbii jusqu'à na ya ti conseil ti gbia ti kodro, ala existe na ya ni. Parce que ala yeke pousse gbia ti kodro, tongana lo ti mu décision tongaso, atene non, mu décision tongaso ape, atourné le ti gbia ti kodro nde. Et lo yeke mu gi adécision so ayeke impopulaire, ayeke adécision so a arrangé régime ti lo pepe. Quelquefois ye so lo ga ti sara, lo sara ni pepe. Asara si kodro ti e akiri na peko. Ye kue ayeke poroso ape. Mais ayeke discours so e kue e doit ti tene e tenir ni ti aider kodro. Ayeke discours so e doit ti tene e luti na pekoni ti aider kodro. Ayeke discours ti apersonne ape. Parce que même mbi so mbi duti so, mbi peut ti ga gbia ti kodro, mais tongana mbi ga gbia ti kodro kekereke, mbi yeke zo so mbi yeke averti pepe. Mbi zo so mbi mu disposition pepe. Mbi yeke na azo so ayeke na tere ti mbi, so acomprendre système ni pepe. E na ala kue système ni ayeke engloutir e. E na ala kue système ni ayeke pete e. Même mo so mo yeke ma mbi so, kekereke mo peut ti ga président. Mais tongana mo mu disposition pepe, système ni ayeke engloutir mo. Et système ni depuis des années ayeke pete azo. Système ni depuis des années ayeke pete azo de régime en régime. Asara si e yeke sara sur place. Il faudrait que e affronter système ni. Et là wala e yeke affronter ni, il faut assumer ni moment. Et mbi pense moment ni asi awe. Et ayeke na lege ti so e yeke capable ti tene e déconstruire a-idée préconçue. A-idée so e yeke na ni, tongana e za tere ti e toujours na ya ni, parce que depuis toujours ayeke tene oui, tour ti e laa. Mais tour ti zo laa. Mais lawa laa ayeke tour ti kodro? Lawa laa ayeke tour ti kodro? E za tere ti e na ya ti posture ti tour ti kodro. E yeke sigi na kodro ti e na ya ti du. Ayeke facile ape, ayeke combat, ayeke ngangu combat. C'est pour cela que na ya ti logique, na ya ti aye kue, e sara kue titene kodro ti e ague na dawa. Mbi baa na gbe ti alimo so, mbi baa commentaire ti azo mbage na mbage. Mbi titene a-ita amolenge ti kodro so kue ayeke ma mbi na ngoi so mbi sara na ala tënë. Mbi yeke souvent na problème, mbi yeke na difficulté. Parce que azo ayeke comprendre tellement discours ti mbi ape, quelquefois ayeke za mbi na ya ti mbeni cas de figure so ayeke ti mbi pepe, parce que discours ti mbi ni ayeke tellement tranché que ambeni parfois atene non, mbi yeke na parti pris. Mbi na parti pris pepe. Parti pris ti mbi ayeke kodro. Parti pris ti mbi ayeke Centrafrique. Même disposition so mbi ayeke mu, adiscours ti mbi so ala yeke ma so, mbi tene toujours na ala. Quelle que soit position ti mbi, ayeke d'abord kodro. Tongana laso kodro ti mbi ahunda mbi tene mbi servir lo, mbi servir lo. Quel que soit ye ni, mais mbi servir toujours na ya ti logique ti discours so mbi tenir. Ti ambeni apenser que mbi yeke boziziste, la oko mbi mu carte ti KNK pepe, la oko pepe. Et puis mbi mu ni la oko pepe. Mbi ngba toujours même. Ambeni apenser que mbi yeke Dologuélé, la oko mbi mu carte ti URCA pepe. Mbi gue lani na Bangui tënë ti élection, après ça c'est terminé. Mbi ngba toujours mbi, mbi yeke URCA pepe. Ambeni apenser que oui, parfois na ya ti adiscours ti ala, baa MCU avo mbi awe. La oko apeut ti vo mbi pepe. Parce que ye so mbi tene, adiscours so mbi tenir so, il faudrait que e si na mbeni niveau so ambeni acentrafricain so e na ala, e yeke na ya ti même aspiration. Awara lege ti ga na ndö ti ngende gbia, e na ala e gue titene e construire kodro. Parce que mbi estimer que en plus ti mbi, ambeni gba ti acentrafricain ayeke daa so ayeke réfléchir même mieux que mbi. Et puis discours ti ala ni ayeke même structuré que ti mbi so. Et lawa lawa acentrafricain ni so, ala yeke si ande na ndö ti ngende gbia, et kodro ti e ayeke londo. Mais c'est pour cela que mbi préférer titene mbi tene ni. Et puis mbi tene ni lakue. Et puis mbi duti ande capable. Même si tongana ayeke n'importe quel zo so asara nzara ti ga gbia ti kodro, et tongana mbi yeke na possibilité ti mu na lo wango tongana ti so mbi yeke mu, titene na lo atene na ya ti bango ndo so mbi yeke tene so, mbi yeke tene toujours na zo ni. Parce qu'il faut kodro ti e avancer. Il faut kodro ti e avancer. Et puis e arrêter titene e baa ye ni na ya ti aye so, comment on appelle, acalcul ti, oui, mo yeke zo ti zo tongaso. Mbi yeke zo ti Centrafrique. Et puis mbeni ngoi ande, aye ou aye pepe, mbi yeke faire partie ti azo so ayeke mu maboko na kodro ti e titene kodro ti e asigi na ya ti du. Et puis kodro ni adoit ti londo na ya ti du. Bozizé asara temps ti lo. Lo sara temps ti lo. Président Bozizé asara temps ti lo. Pendant des années, gbia ti kodro, lo sara temps ti lo. Lo servir kodro. Tongana kekereke lo doit ti kiri ti ga na ndö ti gbia ti kodro, Nzapa ayeda, oui, lo kiri lo ga na ndö ti ngende gbia. Mais tongana Nzapa ayeda pepe, lo yeke kiri la oko ti ga na ndö ti ngende gbia ti kodro pepe. Il doit accepter ça aussi naturellement. Mais tongana Nzapa ayeda titene Touadéra acontinuer, lo continuer. Quel que soit ye so kue asi so, lo continuer. Tongana Nzapa ayeda pepe atene Touadéra asara gi mandat oko. Mbeni zo nde so zo attend tere ti lo na lo pepe laa ayeke ga gbia ti kodro. Zo ni ayeke ga ande gbia ti kodro. Discours ni ayeke tënë ti zo pepe. Mais ti i, discours ti i so i doit ti tenir. Quel que soit zo so ayeke ga na ndö ti ngende gbia ni, i yeke sara ande gi même ye. Ala hinga mandat ayeke 5 ans. C'est-à-dire zo ni ayeke ga 5 ans. Mo imaginer, biri so président Touadéra aga ti ga gbia ti kodro so mo na 40 ans. Lo hunzi mandat ti lo, mo na 45 ans. Mbeni zo ayeke ga ande encore, mo londo 45 ans ti gue 50 ans. Donc gi ye ni laa. Et puis wâ ayeke nga na ya ti kodro ape. Adu ambeni amolenge ti kodro jusqu'à ala kui na ni, la oko ala baa ampoule ti wâ pepe. La oko ala nyon ngu ti tuyau pepe. La oko amolenge ti ala amonte ya ti oto ague na école ape. Mais nyen laa ala sara na kodro si ala yeke vivre so? Nyen laa ala sara na Centrafrique? Non. Ye ni ayeke titene e développer kodro. Tongana a-Ivoirien aréussir, i peut. Tongana a-Sénégalais aréussir, i peut. Pourquoi ala gue na tram na ala ka si i peut gue na tram ape? Pourquoi ala yeke na lege na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti ala si i kue i peut ti wara lege ape ngbanga ti nyen? Ayeke discours so i peut ti tenir, na lege wa si i peut ti développer kodro ti e na amoyen de bord, titene ngba ge ti discuter atënë ti personne. Oh non, leader ti ni ayeke pendere, leader ti ni ayu bongo, leader ti ni aso. Mais peuple aye tënë ti yungo bongo ti leader ti mo pepe. Lo ye tënë ti so pepe. Peuple aye ti vivre nzoni. Peuple aye ti wara ye na disposition ti lo. Lo ye titene amenge ti lo ague na école. Lo ye ti soigner tere ti lo. Tongana ti tene lo gue na lapitani, lo gue lo soigner tere ti lo sans problème. Baa ye so peuple aye laa. Discours so i doit ti tenir. Discours so i doit ti tenir na tene ti agbia ti kodro. I doit ti tenir amolenge ti kodro laa. Aka ti so, non, mbi sara live, non, repli ti live, recadrage ti live. Bon, arecadrer live ti mbi ni awe, mbi tene gbagbara tënë, ague arecadrer ni awe. Et puis a aider kodro ni na nyen? Ayeke recadrer gi live ti mbi ni gi tongaso, i passer gi temps ti tene recadrer live ti mba. Non, tene so mo tene nzoni ape. Baa live so mo doit tene fa ti lo laa. Bon, tongana ye ni agi même tënë, mais so wa na ya ti tënë so mo tene, na ya ti tënë so mbi tene, nzoni ni so i peut ti aider na gbia ti kodro. I mu gi ya ti so ayeke nzoni ni, i aider na gbia ti kodro ma. I aider na Touadéra, i aider na Centrafricain. C'est tout. Mbi tene mbi na doctorat ti tene ape, mbeni zo nga na doctorat ti tene ape, mais i peut ti sara tongana nyen ti sigi daa? I sara tongana nyen? Parce que i peut ti sara spectacle entre, oui, bravo, azo ni ayeke pika bravo na ndö ti e. Mais spectacle ni ayeke gue na e na ndo wa? Nyen laa i yeke ga na ni comme surplus, comme offre na azo so aye suivre i ti édifier ala? Parce que mbi na mo yeke na chance. I yeke na mbeni porte d'entrée so ambeni azo ana ni ape na tere ti gbia ti kodro, ti bango gbia ti kodro, ambeni ayeke hunda audience. Et pendant des mois ala baa gbia ti kodro ape. Mais mbi na mo i yeke sara kerembese, i yeke sara limo, gbia ti kodro ayeke ma i. Lege so e mu wango na lo laa. Donc tongana i yeke na ndara, i yeke na kode, laso i ga ti sara limo. Oui, gbia ti kodro, mo baa ita ti mbi so lani lo sara tene so. Oui, tene so lo tene so ayeke nzoni. Mais so lo tene na ya ni so laa ayeke nzoni pepe. Ni ti ajouter mbeni da titene mo mu ni mo sara na kua ndali ti kodro. I ga ti sara ye kue ndali ti kodro. Oui, so lo tene so, asioni so, non, azi ni na ya ni, mo zi ni na ya ni, mo mu ti so. Hinga mo ko ma i, mo mu ti so, mo ajouter mbeni ye da, i sara na kua ndali ti kodro. Ye so kue i doit ti sara so ayeke gi ndali ti kodro. Parce que oko gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Biri, i dekongo nda ti mama Samba Panza. I kasa lo parce que lo yeke na pouvoir. Mais laso lo yeke na pouvoir ape, est-ce que i peut kasa lo? Lo yeke na moyen ti action encore ape. Non. So i tene lani so parce que lo yeke na pouvoir. Kekereke gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra, lo yeke encore na pouvoir ape, e protéger lo. Parce que biri tene na lo parce que lo yeke na pouvoir. Mais laso so lo yeke na pouvoir so, i doit ti tene ye kue na lo ndali ti kodro. I aidé gi kodro ti e titene kodro ti e ague na dawa. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, baa ayeke na ndö ti so si limo ti mbi ti laso ahunzi. Ala mu nzoni so ayeke na ya ni, i leke na kodro. Sioni ni ala bi ni, i mu gi nzoni ni. I za gi intérêt ti kodro ti e na dawa. Gi seul intérêt ti kodro ti e laa adoit titene aprimer a-attitude ti e, a-action ti e kue. Gi intérêt ti kodro ti e oko. Mbi mu na ala singila. Azo ala kue ala ngba nzoni. Ala ngba nzoni za si Nzapa abata ala, singila. Merci. Mbi tene na ala kekereke ala girisa ape. Ala zo so kue ade ala inscrit tere ti ala na ndö ti compte YouTube ti e pepe, ala inscrit tere ti ala parce que ye ni ayeke be ande kâ. Kekereke na lakui. Ala ngba nzoni za si Nzapa abata ala, singila.